Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Christmas ha pa awˬ lawn teˇ shiˉ G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha leh, G'uiˬsha ve bon awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Chi pa taw Merry Christmas le Happy Christmas tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn meh ve k'o, Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve pa taw le Happy Christmas le Merry Christmas tehꞈ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn hk'e, December ha pa awˬ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cehˬ a shaꞈ teꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. December tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. December awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ chi awˬ, yaꞈ nyi December 1 nyi te leh 31 nyi mvuhˇ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ, December ha pa k'oˆ ve, December ha pa awˬ hk'aw lo cehˬ le, December ve awˬ nyi ha pa awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cehˬ a shaꞈ teꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. December tehꞈ k'oˆ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ hk'a cawˬ caweh, December tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn lonˉ ma awˬ le, maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o ngaˬ k'awꞈ sheˆ maˍ laˇ ve yoˬ. December ha pa k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ha pa le le. December ha pa k'oˆ ve chi awˬ kaˆ jaˇ ve ha pa yoˬ. Yawˇ ve ha pa awˬ tcuhˉ yaˇ g'a k'oˆ k'o le, kaˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o aˉ poꞈ lehˬ lehˬ vuiˬ vuiˬ ve pyawˬ pawehˇ maˇ jaˇ ve le. December ha pa k'oˆ hk'aw, pyawˬ pawehˇ sho eˬ pawehˇ maˇ jaˇ ve, mawˇ hawˇ g'a maˇ jaˇ ve ha pa, tzuhˬ hawˇ g'a maˇ jaˇ ve ha pa, biˬ yaˍ hawˇ g'a maˇ jaˇ ve ha pa, g'awehˬ dawˬ jaˇ ve ha pa, hawˍ tehˬ awˬ hk'aw lo chaw biˇ jaˇ ve ha pa, chaw yaˇ guiˇ toˇ jaˇ ve, yehˬ yaˇ k'a miˇ taˇ suh awˬ shiˍ leh awˬ guiˇ toˇ maˇ jaˇ ve ha pa leh awˬ hk'e, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ laꞈ sheh maˇ toˆ leh hkui sheh toˆ maˇ jaˇ ve ha pa le. Chi hk'e k'oˆ na g'a ve le. Laꞈ sheh maˇ toˆ leh hkui sheh toˆ maˇ jaˇ ve ha pa, caˇ mehˍ nawˬ mehˍ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ jaˇ ve pa taw, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ jaˇ ve ha pa, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh a muˆ hpehꞈ jaˇ ve ha pa, a laˬ, mawˬ tawˍ kaˇ htiˍ shaiˍ kehˬ htiˍ maˇ jaˇ ve ha pa, ca k'oˆ maˇ puˍ le. Chi awˬ, December ha pa awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o, chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ aˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na g'a tuˬ, sheˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw December k'oˆ ve ha pa awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cehˬ a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Ha pa awˬ hk'aw lo cehˬ a shaꞈ teꞈ k'o, chaw suh chaw naˬ maˇ ve awˬ sheh, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ maˇ ve yoˬ le. A laˬ, ပြဿနာ pa haˉ maˇ jaˇ ve yoˬ. Luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Mawˇ hawˇ paˍ toˆ k'o mawˇ hawˇ g'a jaˇ naˉ. Hk'e k'o yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'o hpu puiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ le yoˬ. Maˇ daꞈ k'o maˇ vuiˬ gaˇ, kaˆ k'o maˇ vuiˬ, vuiˬ k'o maˇ hpehꞈ. Leh yehˇ gaˇ ve, k'ai gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, pyawˬ gaˇ ve, chi awˬ hk'e December mvuhˇ kaˆ ve ha pa awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o, chi hk'e ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e dawˇ ha tuˬ lehˬ leuˉ leh cawˬ maˇ ve. Chi pa taw lehˬ, ha pa awˬ hk'aw lo cehˬ a shaꞈ teꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ ma na g'a tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve ရာဇဝင် awˬ lawn k'awꞈ nyi ve nyaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw sheˍ suhˍ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ yehˇ taˍ ve Roˉmaꞈ chaw hui ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo 10 ha pa tiˉ cawˬ ve le. Oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Roˉmaꞈ chaw hui yehˇ ve ha pa liꞈ awˬ 10 ha pa tiˉ cawˬ ve mehˍ. January, February maˇ cawˬ. March ha pa taˍ yehˇ k'ai ve, March ha pa taˍ yehˇ leh December haꞈ awˬ leh meuˇ teh ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Decem k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, naˍ baꞈ 10 hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo Decem k'oˆ ve chi awˬ, Roˉmaꞈ chaw ve tawˇ, Decem k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o, naˍ baꞈ 10, naˍ baꞈ 10, biˇ lawꞈ ve naˍ baꞈ le, biˇ lawꞈ ve naˍ baꞈ. Naˍ baꞈ 10 k'oˆ ve chi awˬ, biˇ uiˍ ve naˍ baꞈ, awˬ bon uiˍ ve naˍ baꞈ. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Decem tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, awˬ piˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ shweˇ taˉ leh awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ k'ai ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve le. December k'oˆ ve le, Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw December k'oˆ ve chi a, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ teh taˉ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ k'ai ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, Roˉmaꞈ chaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ chehˇ ve le. Hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ, December k'oˆ ve Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ chi a, December k'oˆ ve chi a, mvuhˇ haˉ taˇ hkuiˇ zuhˬ jaˇ leh, taˇ hkuiˇ zuhˬ jaˇ ve k'oˆ ve chi a, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ zuhˬ jaˇ ve, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ zuhˬ jaˇ le, zuhꞈ mehˍ jaˇ. Teˇ mi nyiˇ mi nawˇ la k'o lehˬ, zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'aw ve yoˬ lawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ k'awꞈ zuhˬ jaˇ shawˍ, zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'aw. Hk'e k'o, taˇ hkuiˇ zuhˬ jaˇ ve, hk'e k'o December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ, ha pa awˬ leh meuˇ teh taˉ ve awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ ve le. Naˆ hoꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ zuhˬ jaˇ ve awˬ leh meuˇ teh taˉ ve December tcuhˉ kuiˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ baˬ taˉ leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ k'awꞈ gu fanˬ ve, k'awꞈ gu te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ, Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ liˇ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hkui piˍ hpehꞈ ve k'o le. Maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, Roˉmaꞈ ve tawˇ hkawˇ December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ baˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e pawˬ ve lawˬ. Chi pa taw a sheh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve k'awꞈ shawˍ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o December ha pa k'oˆ ve chi a, Roˉmaꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teh taˉ ve, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ teh taˉ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teh taˉ leh, hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ suhˉ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi December k'oˆ ve le, Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ December k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui na g'a chehˇ ve, December ha pa awˬ hk'aw lo ceh, awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo ceh a shaꞈ teꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ, Roˉmaꞈ chaw ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ na g'a ve hk'e haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, tcuhˉ kuiˬ biˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ le. Chi Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ December tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn beˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ daꞈ le. Liꞈ hpu awˬ hawˬ a, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ hk'aw chehˇ hk'a peu-eˬ awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi December ha pa awˬ hk'aw Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ chi December chi teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ ve awˬ ha pa hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa, ngaˬ hui ve kaˇ laˇ ha pa k'oˆ yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ ha pa yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ ha pa yaꞈ nyi awˬ lawˉ teˇ shiˉ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh, hk'awꞈ piˍ puˍ la leh awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Hk'e Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ, awˬ piˍ teˇ hpaˍ baˬ leh awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ lawˬ k'oˆ le. Maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ baˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ lawˬ k'oˆ le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yeˇ caˇ ve baˬ leh, daꞈ biˇ ve G'uiˬsha loˍ cawˇ ve nyi, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ lawˬ k'oˆ leh, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ yuˬ cehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ teˇ lawˬ hk'e, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ a sheh, December k'oˆ ve chi Roˉmaꞈ tawˇ hkawˇ, December k'oˆ ve chi a, lehˬ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. December k'oˆ ve chi a, D E C E M B E R, Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ hiˉ mehˆ pawˆ ve. Hk'e k'o December k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ hiˉ mehˆ pawˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ, liꞈ mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tcuhˉ kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. A sheh awˉ lawˉ peuˇ ve December k'oˆ ve chi a, Roˉmaꞈ chaw hui ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, daꞈ, oˇ ve kaꞈ awˬ piˍ teˇ g'aˇ leh awˬ suhˉ hk'aw loꞈ e ve, naˆ hoꞈ teˇ g'aˇ leh awˬ g'euˆ hk'aw loꞈ e ve, hk'e k'o chi hk'e Kaˇlaˇ hpu hkawˇ December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ liꞈ mehˆ hiˉ mehˆ ve chi kaꞈ tcuhˉ kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ na taˍ sheˍ. Hk'e k'o awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ mehˆ chi awˬ D le. D k'oˆ ve chi, December k'oˆ ve pa taw D aꞈ taˍ ve, D k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ mehˆ le, draw, D k'oˆ ve chi draw le, draw near to God le, draw near to God, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ k'ai leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ law le. December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ laꞈ, G'uiˬsha awˬ paˇ lo a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ mehˍ le. Draw near to God, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ laˬ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ tzuhꞈ dawˬ laˇ, caˇ ehˉ le hoꞈ le te leh miˬguiˬ taˇ pyawˬ te leh, bon yehˬ vuiˇ deh tuˬ ve maˇ heˆ, Hkriꞈ awˬ moˍ vuiˇ deh tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ laˬ leh, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ na yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon awˬ shinˉ ceh haꞈ yuˬ ve, awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ yuˬ ve Lawˇtaˍ miˇ ma hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ laˬ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ha pa awˬ yanˇ, December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hiˉ mehˆ cawˬ ve hk'aw awˉ lawˉ peuˇ teˇ mehˆ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ laˬ leh, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ laˬ leh, teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o nyiˇ mehˆ teˇ mehˆ, E le, D peuˬ k'o E, D E, E k'oˆ ve chi awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ le, exalt God le, exalt God le, exalt God. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'o, chiˇ mvuh ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh k'oˆ chaw, a ciˉ ciˉ chiˇ mvuh-e, awˬ moˍ lonˉ te leh chaw moˍ chaw cuˇ te leh pawehˇ lonˉ pawehˇ laˇ te leh chiˇ mvuh ve, exalt God k'oˆ ve le. Chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ mawˬ leh, ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ ceh tiˉ mawˬ puiˉ ve k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ chi uiˍ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha chi awˬ nyi mawˬ tuˬ haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve pyaˆ taˍ naˍ pa haˉ chi hiehˇ ve k'o, mawˬ sha jaˇ ve k'o, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ pyaˆ taˍ naˍ k'o, mawˬ vaiˇ jaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le naˉ shu yawˇ hk'e yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw uiˍ hk'eun mvuh hk'eun maꞈ poˍ lonˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kiˉ awˬ g'aˇ k'aꞈ daꞈ jaˇ, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ k'aꞈ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve canˇ paˍ Gawˇliˇyaꞈ teˇ shawˉ teˇ shawˉ tuˬ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ kuˬ heuˆ ve, a shu bawˆ gaˇ k'o bawˆ la, a shu vaˇ gaˇ k'o vaˇ la k'oˆ leh, le teˇ shawˉ teˇ pawˆ tuˬ la leh kuˬ ve laꞈ awˬ k'oˆ ve naˉ, laꞈ awˬ k'oˆ ve, oˇ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ mvuhˇ mawˬ leh g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ pa taw kawˆ le. Yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh, maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ ve uiˍ jaˇ ve tehˆ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ leh yawˇ ve awˬ g'aˇ tehˆ ve, po htoˇ choˇ hpaˇ uiˍ jaˇ ne, po htoˇ hk'e taw taw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ, ngaˬ awˬ nyi a k'o awˬ po htoˇ chi hiehˇ. Yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh, uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ, Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ lonˉ tehˆ ve, uiˍ jaˇ ve tiˉ mawˬ ve, canˇ paˍ uiˍ jaˇ tiˉ mawˬ ve awˬ tehˬ kaꞈ uiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ mehˆ shiˍ te te nyi mawˬ leh, oˇ hk'e te yuˬ tehˆ daꞈ leh awˬ hk'e yawˇ bawˆ maˇ ha kawˆ ve. Chi pa taw yawˇ aꞈ kehˉ i ve awˬ shehˍ hpaˇ chi hiehˇ yawˬ hawˉ paˍ ehˉ hpehꞈ ve Daˍviˆ ehˉ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ, hk'aˬ hk'e te leh maˇ ca bawˆ heuˆ ve ceuˬ, chi hui ve bawˆ k'o heuˆ ve ceh yoˬ, a laˇ. Bawˆ k'o heuˆ tehˬ tehˬ yoˬ. Uiˍ jaˇ ve awˬ chi hui bawˆ heuˆ tehˬ tehˬ yoˬ. Le, hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ yawˇ maˇ tehˆ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve awˬ bon shinˉ kanˇ paˆ ngaˬ geh chehˇ k'o, uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ yuˬ leh, canˇ paˍ ve awˬ g'aˇ tehˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Canˇ paˍ ve awˬ g'aˇ chi hiˉ tiˉ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ chi chi mawˬ leh yawˇ k'ai bawˆ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ ve hk'e leh teˇ hk'e hpehˇ piˇ leh paˍ suh shiˍ naˇ la g'a shiˍ ve le. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ k'oˆ ve le. December k'oˆ ve chi le, exalt God k'oˆ ve chi uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, canˇ paˍ aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ leh uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ha pa. Hk'e pa taw bon chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ ve teˇ hpaˍ, chiˇ mvuh ve awˬ ha pa, chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ, yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ chiˇ mvuh, yaꞈ k'aw hk'e htaˇ chiˇ mvuh, awˬ chawˇ paˇ kuˬ leh chiˇ mvuh. Yaꞈ hk'aˇ chiˇ mvuh ve awˬ tzuhˬ dawˬ laˇ caˇ leh chiˇ mvuh ve tcuhˉ suhˍ htaˇ te. A sheh k'oˆ ve, December k'oˆ ve ha pa awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ ceh, oˇ ve awˬ hk'aw ceh te k'o, yehˬ hk'aw kaꞈ tzuhˬ kaw deˇ deˇ k'ai tuˬ mehˍ. Yehˬ hk'aw kaꞈ biˬ yaˬ kaw deˇ deˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yehˬ hk'aw kaꞈ g'awˬ e kaw deˇ deˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ha pa awˬ hk'aw lo ceh Christmas te k'o, ha pa htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o oˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ha pa htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Christmas maˇ te. Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ. Tcuhˉ kuiˬ, liꞈ mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e hk'aˬ hk'e le, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ha pa k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, C le, DEC, C k'oˆ chi celebrate Christ coming k'oˆ ve le. Chiˇ mvuh ve, chiˇ aꞈ ve, haꞈ yuˬ ve, chi ve teˇ mehˆ chi a, chiˇ mvuh ve hk'aw haꞈ yuˬ ve, taˍ uiˍ ve hk'aw haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve le. Haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ mehˍ le. Celebrate Christ coming k'oˆ ve le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ piˇ ve awˬ ha pa awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. December ha pa awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ maˇ g'a k'o lehˬ, ha lehˬ ve maˇ biˇ mehˍ. Ha lehˬ maˇ g'a, nyi hk'aˇ suh maˇ g'a, maˇ pyawˬ pyawˬ hk'e k'ai ve, maˇ chehˇ sha sha hk'e ve, chehˇ haˍ ve hk'e k'ai ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ ha pa awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, a shu le, Jawˇmawˇ Heˍroˆ. Yawˇ awˬ pon paw la ve htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ awˬ hk'e, chi hpaˇ ngaˬ ve aˉ yaˇ ca veh la tuˬ k'oˆ leh yawˇ awˬ hk'e, teˇ hpawˇ nyi mawˬ ve awˬ pa taw, yawˇ kawˆ jaˇ, kawˆ kaꞈ kawˆ ve, dawˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ bawˬ ve, chi pa taw nyi ma maˇ sha, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, dawˇ haˍ ve yawˇ ve hawˉ yehˬ, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ g'a ce k'ai la ve, g'a mehˉ k'ai la ve hkiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ, yawˇ ve aˉ yaˇ veh tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ leh, yawˇ ve canˇ paˍ k'awꞈ shawˍ ve pa taw, yawˇ g'a dawˇ haˍ jaˇ ve. Chi pa taw, paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ tuˬ ve 25 nyi paw tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Peuˬ aˉ ve nyi heˆ hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ htaˇ kaꞈ, hpanˍ ceˬ ve awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha geh teˇ geh te hpanˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, peuˬ aˉ ve nyi heˆ hk'awꞈ awˬ paˇ chi awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ laˬ ve, awˬ hui a pa laˬ ve chi maˍ laˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon laˬ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma k'aw jaw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ maˇ piˇ g'a ceh ceh, chi hk'awꞈ nawˬ awˬ pon December lehˬ maˇ pyawˬ mehˍ, maˇ ha lehˬ mehˍ. Chi pa taw ha lehˬ gaˇ k'o, hpu shi chi ma maˇ ca hpuˇ a leh te caˇ te dawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ awˬ. Nawˬ hpu shi hk'aˬ ma ca hpuˇ a leh, lehˬ hk'aˬ ma hawˉ poˆ hk'aˬ nyi haˉ caˇ kaꞈ, hk'aˬ nyi haˉ mvuhˇ kaˬ htaˆ aˬ taˉ keˍ te caˇ kaꞈ, lehˬ hk'aˬ nyi haˉ, lehˬ paˍ taˇ g'awˇ caˇ kaꞈ, hk'aˬ nyi haˉ hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ ve nyi ma yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ maˇ piˇ g'a k'o, nawˬ chiˇ mvuh ve pawehˇ caˇ pawehˇ lehˬ, awˬ suhˍ shaˍ caˇ pawehˇ hk'e ceh hpehꞈ ve mehˍ. Nyi ma co a awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, pyawˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw, lehˬ shehˆ mehˆ teˇ mehˆ, celebrate Christ coming tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ piˇ ve chi lehˬ, December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, E leh DEC peuˬ k'o E, E k'oˆ ve teˇ mehˆ chi embrace God k'oˆ ve le. Embrace God tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ k'uˉ tiˍ taˍ ve a k'oˆ ve, behˇ tiˍ a ve a k'oˆ ve, embrace k'oˆ chi awˬ k'uˉ tiˍ a ve, maˇ hkawˇ k'o hpehˇ tuˬ e ve, hk'a dehꞈ k'uˉ tiˍ behˇ tiˍ a ve a k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma g'a k'uˉ tiˍ a le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Meˍsiˉyaꞈ, Eˉmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'uˉ tiˍ taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve miˬguiˬ chi htaꞈ k'uˉ tiˍ a ve, behˇ tiˍ a ve hpehˇ baˬ leh, Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ co leh htaˇ hk'a gaˬ k'uˉ tiˍ behˇ tiˍ a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw tawˇ pa teˇ maˬ, henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve laꞈ hkawˇ g'a kaˇ leh, Saˍkehˇ chi chaw tehꞈ nehˉ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ pa taw, yawˇ maˇ mvuh pa taw, yaꞈ k'aw peu lo cawˬ ve hpaˉ luˬ cehˬ teˇ cehˬ hk'oˆ lo yawˇ taˆ e ve k'oˆ ve, yawˇ taˆ e leh nyi maˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ mawˬ maˇ g'a. Yawˇ chaw tehꞈ nehˉ hpehꞈ pa taw, shu k'oˍ e pa taw, chi pa taw yawˇ hpaˉ luˬ cehˬ hk'oˆ lo gaˆ taˆ e ve, co suhˆ cehˬ hk'oˆ hpaˉ luˬ cehˬ k'uˉ tiˍ leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ve, hk'e te awˬ pon hto nyi a ve, awˬ k'awꞈ nyi a hto Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ mawˬ ve. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ca geu to htaˇ, hpaˉ luˬ cehˬ chi nyiˇ pawˆ ngaˬ mawˬ a ve le gaˬ oˇ ve, Yeˍriˆhkawˇ venˇ paˇ lo cawˬ ve hpaˉ luˬ cehˬ uiˍ jaˇ oˬ le, chi beuꞈ uiˍ jaˇ oˬ. Saˍkehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ behˇ k'uˉ tiˍ g'a tuˬ awˬ pon chi a, yawˇ laꞈ haˉ k'uˉ tiˍ ve, luˬ puiˉ suh puiˉ keu puiˉ ve hpaˉ luˬ cehˬ k'uˉ tiˍ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a pawˆ yaꞈ la ve, hpaˉ luˬ cehˬ hk'oˆ ceh chehˇ leh k'uˉ tiˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nyi chehˇ leh, Yeˍsuˆ hpanˍ hui, mehˆ hk'oˆ teˇ ceuˬ hpanˍ hui ve yawˇ hpaˉ luˬ cehˬ ceh k'uˉ tiˍ leh nyi k'o, yawˇ yehˬ hk'aw hk'aw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Saˍkehˇ-oˬ, yaꞈ laˬ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ hk'aw hk'aw ngaˬ g'aˇ jehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ k'uˉ tiˍ ve hpaˉ luˬ cehˬ chi a, yawˇ k'uˉ tiˍ ve k'o hpehˇ baˬ leh, teˇ pawˆ tiˉ gaˆ yaꞈ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ chiˇ leh yawˇ ve aˉ hk'aw lo k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ ve, Saˍkehˇ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve yawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ htoꞈ ma le, awˬ hkawnˍ shaw paˍ, Saˍkehˇ k'oˆ chi awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ yawˇ behˇ tiˍ a ve, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ paw sha jaˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ behˇ tiˍ a ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve kanˉ yawˇ behˇ tiˍ a ve, leh yawˇ taˆ e ve suhˆ cehˬ hpaˉ luˬ cehˬ, suh puiˉ ve, hpaˉ luˬ cehˬ k'oˆ ve suhˆ hpuiˇ tuˇ, oˇ hk'e ve htaꞈ k'uˉ tiˍ ve hawˉ lo yawˇ hpehˇ baˬ leh, yawˇ aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'uˉ tiˍ behˇ tiˍ a leh, bon hkawˇ na ve, oˇ teˇ hkui ceh tiˉ Saˍkehˇ ve yehˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve gaˬ la ve k'oˆ ve, chi pa taw, yaꞈ nyi December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˇ mehˆ teˇ mehˆ chi a, embrace God, ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve, paw la taˉ peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ co leh htaˇ hk'a gaˬ k'uˉ tiˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ mehˆ teˇ mehˆ, E peuˬ k'o, M teˇ pawˆ k'awꞈ la ve le, D E C E M k'oˆ ve teˇ maˬ le, mediate on God promise. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ le, mediate on God promise. Promise k'oˆ ve ka tiꞈ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ chi awˬ hk'e chaw yaˇ chi awˬ heˍ puiˉ a, chaw yaˇ chi awˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ. Yaꞈ nyi k'o teˇ ceuˬ, shawˉ pawˍ k'o teˇ ceuˬ, taˇ vaˇ k'o teˇ ceuˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o teˇ ceuˬ, chaw yaˇ chi awˬ le, chaw yaˇ chi awˬ nyi ma pa puiˉ ve leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ co co maˇ yeˬ, ka tiꞈ maˇ yeˬ k'oˆ gaˇ ve, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw Chiˇ Mvuh Liꞈ 118, chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, heˍ puiˉ ve, peˍ pa puiˉ ve jawˇmawˇ chaw yaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ k'ai-o k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve meh. December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le, ngaˇ mehˆ teˇ mehˆ, mediate on God promise k'oˆ ve, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw yaˇ maˇ heˆ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, taˇ hkuiˇ kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ hk'a htaˆ kaꞈ aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˇ mehˆ teˇ mehˆ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, hkawꞈ mehˆ teˇ mehˆ, M peuˬ k'o B teˇ mehˆ laˬ ve le, B E R, B, B teˇ mehˆ, B chi teˇ maˬ awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'o, blessed other, blessed le, blessed other, other le, other. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e le k'o, blessed k'oˆ ve chi awˬ bon awˬ shinˉ, other k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon shinˉ chi htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ pehˬ piˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ ga piˇ, awˬ kaˍ awˬ nu loˍ ve chaw htaꞈ tanˇ piˇ, loˍ chehˇ ve awˬ ti lo haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh chi k'oˆ leh, pehˬ piˇ, ga piˇ, tanˇ piˇ, caˍ piˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Blessed other k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh g'a ve awˬ bon shinˉ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ geh g'a ve awˬ bon, biˇ lawꞈ ve awˬ bon, awˬ suhˍ shaˍ awˬ bon, co ha awˬ bon, nawˬ ceh tiˉ taˇ tsuhˆ tiꞈ yaꞈ ce. Nawˬ ceh tiˉ g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon nawˬ ceh tiˉ taˇ tsuhˆ tiꞈ yaꞈ taˍ. Shu aꞈ kaꞈ pehˬ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ leh bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ. Co ha hpawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ pehˬ piˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ leuˉ cawˬ k'o awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ pehˬ caˍ piˇ, ga piˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ ga piˇ, co ha hpawˇ kaꞈ pehˬ piˇ, ga piˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o, December ha pa chi teˇ yanˇ chi awˬ hk'e loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, caˍ piˇ tuˬ ve, tanˇ piˇ tuˬ ve, maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ha pa awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˇ g'a kaˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Ha lehˬ ve bon hkawˇ co tiꞈ ha tiꞈ tawˇ hkawˇ hto piˇ, pehˬ piˇ, ga piˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, blessed other k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ htaꞈ pehˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw, December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, piˇ ve, ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ, co ha hpawˇ, nyiˇ ceuˬ ceuˬ hpawˇ pehˬ piˇ, ga piˇ, tanˇ piˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve chi hk'e na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ suhˍ ma teˇ maˬ, E leh BER k'oˆ ve chi a, E awˬ leh meuˇ teˇ E, accept God newness k'oˆ le. Accept God newness. Tcuhˉ kuiˬ chi a htoꞈ ma le k'o, a shawˉ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ baˬ la leh k'oˆ ve le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ baˬ la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ k'oˆ ve le. Nehˬ nehˆ daiˇ guiˬ yuˇ naˬ dawˬ g'oˍ hkanˍ saˉ yaˇ ve k'oˆ ve le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ baˬ la leh mvuhˇ nyi g'euˆ tawˆ la leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'euˆ ba tawˆ hti tawˆ la g'a, hti laˇ ve hk'a shuˍ ceˇ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve naˆ hoꞈ ve, leh ngaˬ hui geh cawˬ ve naˆ hoꞈ ve ngaˬ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ gaˇ ve le. Naˆ hoꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ baˬ leh mvuhˇ htiˇ la ve htaˇ mvuhˇ nyi g'euˆ loꞈ la ve hk'e, leh maˇ daꞈ ve ngaˬ k'oˆ ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ k'ehˆ baˬ taˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve meh. December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ suhˍ mehˆ teˇ mehˆ tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve E teˇ mehˆ, R teˇ mehˆ chi a, BER, R teˇ mehˆ chi a tcuhˉ kuiˬ htaꞈ cawˬ le k'o, remember God's faithfulness. Remember God's faithfulness. Tcuhˉ kuiˬ chi a htoꞈ ma le k'o, ka tiꞈ yeˬ ve le, ka tiꞈ yeˬ ve. Maˇ luˬ puiˉ ve, maˇ heˍ puiˉ ve, maˇ pa puiˉ ve, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ le. Ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ nyiˇ chi awˬ taw ehˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ chi a, luˬ k'ai puiˉ ve, mehˉ k'ai puiˉ ve, nawˬ aꞈ heˍ laˇ puiˉ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve paw la peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, maˇ hkawˇ k'o teˇ saˍ le, teˇ saˍ shiˆ dawˬ hpehꞈ a. Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o ka tiꞈ shaˉ caˆ le, ka tiꞈ shaˉ caˆ yeˬ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ yeˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw cawˬ ve yoˬ. December, December k'oˆ le, liꞈ hkawˇ k'a cawˬ le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ g'a henˇ yuˬ a taˆ. Tcuhˉ kuiˬ teˇ g'aˇ hk'a maˇ te k'o nyiˇ ceuˬ cawˬ ve meh. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hk'e ha pa awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ teꞈ k'o, suh ve naˬ ve luˬ ve shehˆ ve pyawˬ ve maˇ ve hpu pui shi pui ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le, laiˉ ceuˬ dawˇ haˍ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, December tehꞈ k'oˆ ve liꞈ mehˆ hiˉ mehˆ ve awˬ mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon g'a maˇ ve chaw hpehꞈ ve chi pa taw, yaꞈ nyi December ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˆ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ chi hk'e teˇ geh veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˍ baˬ teˇ, December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ k'ai leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve nyi. Ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shehˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, co co maˇ yeˬ ve chi miˬguiˬ htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ ve aꞈ kehˉ, co co yeˬ ve G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˇ. Ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve hkawꞈ, awˬ bon g'a taˍ ve hk'e shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ pehˬ piˇ ve, bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ suhˍ, a shawˉ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hiˉ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na December k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve hk'e teˇ g'aˇ le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve yaˇ htaˇ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve pyawˬ ve nyi hk'aˇ suh ve December ha pa hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co na piˇ-oˆ mehˍ.